Hindinde hanina. Kallame qejeechina'on wochona macce gaachit tiron xiishiyooch shuuno qaawmo tiron shiisho inde dubbi mikre kexo archete. Kiinona qoce ariyechina'on gachona macce qocona yiiphena'on shiijerooch beshiyooch shuune kuphiyo qaawmo tiron Dechi dubbi qoco turizmona sporte kore kexo diganit. Hagori qawe bobbe umiyona teppe yeyon dicciyo hakkim xure yarona showe yeye giddiyo gaminona gawate bemon goye ministero archete. Mina'o hana chichino ichet hanena uche hindinde nauna. Diggo wama, diggona beetote ooget Kafi Televizhiine dabbechina'ot dabbeeto motish beeto Kafi Televizhiine kocochene saato beda Televizhiine kocochano chagdato naanu yabona. Belacho bela gon geddemtane gallami yagot naba. An sheqqona no beggem hano anno bashammona. Kallame qejeechina'on wochona macce gaachitinon xiishooch shuuno qaawmo tinon shiisho inde dubbiye mikre kexo archete. Mikre kexo shabattinne natti 42 kote injon gaddete, betelemi mirxawoche shakkitanon. Amanuel Kinfe dabbemomon giddemona. Dubbiyen deqejechino doono Demise Gabre Maariyami mikire kexoch bo gedditi 2008 natti ikkinne heece natti shuune qullochena goye kuxona kobereti daacho shuunoch tijjimmo tunon tijjitone. 2007/2008 yarimme gooroch 80,265 hektaroye dambe budo bari bare yarena obbono shi umiyoone bo gettito. Goye teknolojin gachona umiye doyo diccibe bi womon gettitin deqejechino 20,450 hektaroye dambe budina'o ciini pakejona boono umiyono biritone, bune umiyo konjo icheto tunon gettiti. Inde qejechino heece natti shuune gooroch 2.1 miliyonoye dambe bune wudina'o bechiyono gettichi bare kuxina'o kuphe gaawe daachon boono toociyemmocho shalligichitoni. Mikkire kechi nayina'o boono riportochena boyetina'o tunemmona maccena'ochi gaachittinon xiishiyoch kottet shuunena'o boono kuphemmocho xiishitoni. Baraqi hoanno bashammona kiinona qoce ariyechina'on gachona macce qocona yiiphena'on shiijerochi beshiye shuuno kuphiyo qaammo tunone Dechi dubbiye qoco turizmona sporte kore kexo digenit. Kore kexo dakkona kiinona qoce ariyechina'on kuphiye qanna shuune bi beemono archite. Meherat Mammich dakko beeta. Deechi dubbiyo Gundira Gaare xuggoch ooma waacha gacichi gafoochi danebet xaammeraasha Adimaasu Gabri ingette hone. Xaammeraashitti roon ibedechino waane keroona daam'unam kitaamittoch beet qoco aalliyache moch quye beet qaabbesh nihenonem. Eb qoce shafiro amo bi shaahe beeto gaata no ibbaatit qoyte immechino gettito beetam. Inno andi baalina turizmono ogicha taachocha ogicha galleto. Eb qocoona wogoona beet bootoch no nihaani hobe qoco, no nihaani hobe wogo beet bootoch katattele itto dabbi womocho Yeer ittoshi waagon ittoshi gaamoona qociyaabe. Hana ta ciinne toocha doono magi hallet gaawe moyina'o doono yechi manja bo yechi beeti qocoona wogoona. Ebomon bare ti uldo bare asho maach beeti no haymaanoto bare kaattoona teqaraano tune beeta sheena haymaanoto tonon hini noocho qocuwani wogo sire wogo tunet qodoch. Eb ta beqqimmo mo abone beqqito gaawichi ta amirchi hana ta beqqit moyina'o gaawichi emirkim worgani moyina'one. Aafi aallet, kuxet aallet wodde moyina'on hana chinicha bo waanino wodde mo ta ciinit qodoch wogo no shiijeroch ebom wogo ebom gaawe moyina'o no shiijeroch bi bashemma wata gaawe yemmone ta shalligo. Ooge ashich boyechino aqimechino ame kellocho dahma aqimech ooge asheno bo tunet qodoch. Ebichet yaqqan yal shuunora in booch ta gachi bo gachito mon. Ek bo imirono tokke gudiye ciinona amone iyaqqatawato ebine. Eb qaabbechino quye yagit qoce shafrenona qaaphenona quye shiijiroch beshe qannam kowane amo quye mogato shalligichitete. Na'o idimona oogichi hammite na'one. Andi noochu tuneba hini xuggocho beetocho tuneba gude daqqoono beetoch. Eb ashena'o gaawchi xugge daqqoona dubbe daqqoona gaawchi quyeta bey boono bey beddete. Ebino nooch ikke fuune akalone getone. Anno wodde mono ariyan moyina'o beetete. Illa wonnech tagette tommon wodde ta ariyan moyina'one hinicha waa ta doya beeto. Bare xuggocho ta memmona ebomon addire andire moyina'o doya benno ma beeto. Selezi ebi no and beet dech beet no buchichoch woxxaatoch ebe ashena'o gaawchi quye dojjo boono immemoch no ubbiche no nano qaawihe. Beteley boono beet akkababoch beet xuggo eb ashena'on gaawchi dego bi qaawihe. Gaawuchi deggi'i boonoshich, katinoona boonoshich qaawimmoyon degoo biin qaawihe. Mikniyatu ebi ashena'o beemo ooge gaacoone nooch. Beteley hin gooroch beet woxxaatoch ebi ashena'o geto nooch atteena'one. Ashena'o ba tuni hambita nooch atteena'one. Illa'oon no gettetommon beqa andi hin gizoon illa ubbichona andirone bet wey bekkiyanone bet moota wanallone. Ebi ashena'o beemo ooge xuggocho tuneba guudoch boochichi heeno oogeto tunetoch no ubbi aneenona heeno qaawihe, ebi ashena'on quyoch gaawuchi yeshoch no ubbichi heeno qaawihe beeti shalligone ta waana beeti. Bare qihowan no beshemmona, hagori qaawe bobbe uumiyona teephe yeeyon diciyo hakkime xure yarona showe yeeye giddiyo gabnona gawate bemon goye ministeero arichita. Qaawe bobbe uumiyona teepho ande beddaha 767 hume hektaroye dambe budon goyona goya 359 hume hektaroye dambe showoche shoho hakkiyo gettete. Tophiye hane gacoche danet qihon xiyon Taddel dabbimomon giddiyemna. 2018 baajete natoch qaawe bobbe teephe uumiye yeeyon diciyo hakkim xure yarona yeeyon giddiyo gamnona gawate bemon goye ministeru arichitem. Ministeru 767 hume hektaroye dambe showon goyona iwicheno 359 hume hektare showon yarona qeriyo hakkiyon biritem. Shaddeta toye hach teephe yeeyoch barit konjocheta qaawe bobbon daakka teephe yeeyona yeetnon daakkibe womon arichitonem. Goye ministerona yare uumiye yaabe shuune shaddechino doono Iyasu Lammi Tophiye hane gacoch biritomon 2018 qaawe bobbe teephona 4.29 miliyon hektare showon goyona 175 miliyon kuntale yeeyo danochi yamoyecheta shuune bemon biritonem. Ebino hin natoch qaawe bobbe teepho beshet natoche 3.5 miliyon hektare beshe danon biritonem. Ebino showe daqqona qaawe bobbe teephona danet daachon beshona diciyona maayi bushartinon xishiyoch hakkim shuuno gawate bemon tijjitone. Ebicho showe yeeyo xure yarona haachi pampon giddiyona shagge mooch tuniye shuuno shuuniyon arichitonem. Showe yeeyona yeshata bobbe uumiyoch qannita gochi qeechoch qoodona teephe xure yaro bedditinona shagge mooch tuniyo malletitonem. Qaawe bobbe teepho natoche natoch ooge daacho koberibe womono biritonem. Teepho maayi yeeyona biqallon, teepho maayi yeeyona biqallon hakkoye besheta showe daqqona kotet gabochi bekkiyo tunon biritonem. Ebino haduri natoch qaawe bobbe teepho yechet yamo biito ceemoch goye qoppechina'ochi dega dabbe shuuno gubbe dabbemoch ceego beshitone getona Tophiye hane gaco hanikkitem. Bixi dubbiye iwe quye koore kexo qame biye wushiye kittibaate harchiyon immi toommoch dane. Dubbiye hille qeejechinona iwe quye koore kechuulleno doono Takle Aba yelle xoobocha bo gattite yibbaatona. Hagete iwe koco wodde phirabo ashena'on gedona kittibaaton wushiyo hakke beeti biyena'on bariyona gori gorona harchiye toommoch bi bemon gettona. Bichinona hara wodde shahechi biyena'on wushiyo hakke beeti kittibaate shahena'o gaaci toommoch boono hechiyon eboshi daggochena. Nallefena'o boono shijeti 24 saate daggoch ichemme qame biye wushiye kittibaato ikko tunon biritona. Tunebani ande beddaha beeti goroch ebi kittibaate shakkiye guudona irtena'o aallena'o boono tunetana bi xurutno quyet hinnona ciroch beddaha tococha bekke beeti irtena'o dabbim goroch boono tatemmocho shalligichitona. Harchiyono shuune kuchi qoppechino tunet doono Tesfaye Worq immi beetno tunemmona. Xugge iwe extensionna'o, iwe qoppechina'o, koore kechi management nayna'o daami toommoch danete getona Bixi dubbiye taate dani mooshe koore kexo anekkita. Gaare gijje shiije gaattoch gimona gaachecho tunebe boono womone Gobi dubbiye kikke beechina'o gettet. Dubbiye goyo kitamte quyona ibaariye shuune uumiye koore kexoch LLRP gette beeti taatecho tuniyane koce degona shuunoch giit ashena'o gaachecho tunon biritet. Doono Habtamu Allal Gobi dubbiye Dishi katamoch gijje shiijoch uuche nayina'on yechi kotiyona project degona shuunoch boono gimon biriton. Shimitte eji miimina'o degona icheta shiiji gaache boono bemon biriyona. Eji yeeyon gabiyochi giddiyona gijjone qophi boono bemono gettona. Miinji maayona shuune xaayerte bemon getona ebi irto biiche mocho echetona. Baakke shiijoch giitina'oche ikkeno genne Ayelech Takra, genne Birhane Wolde Gabrielna boono qalli qallona ye gabexe beet baakkena'o icheta shiijona gabexon gabiyoch giddi boono bemono arichitete. 10na 15 birona gabexon gabiyoch kemmi boono bemon gettichi, ebina boono qophi qocon dici boono bemono gettet. Dubbiye goyo kitamte quyona ibaariye shuune uumiye koore kexocha gaare gijjona haashe shiije gaatte ibaarech genne Gennet Abrahaam leema tirfate shuunon kuphiye qanna gamen shuuno dubbiyoch shuune beeto tunon gettona. Ogeet no dabbechina'ot, Kafi televizhiine kocoche saato bedachano giddet hane'ono damba qachatosh dabbit no shaayit hanon yabuna Belachew Belay tokka yagit echet no qanne no tashafucha gon dabbem naune. Gallam yagot no ba.